Kitabu cha Nyakati za Kwanza, mlango ni wa 18. Baada ya gago, Daudi waashinda Afilisiti na akiuhala mudzi wa Gati na vidzidzi zha kwakwe kula kwa Afilisiti. Kidza akiishinda Moabu, na Amoabu makikala tsini za Daudi na makimuriha kodi. Kisha Daudi akimpiga Hadadezeri muthawali wa Zoba hehi na Hamathi, arihokala adzakwendaimarisha uthawaliwe ko muho wa Yufurati. Daudi wagwira magari ga farasi ga Hadadezeri 1,000 na ahirike a farasi 7,000. Kidza akigwira shikari 20,000 a kwenda na magulu. Daudi waathosa milango farasi osi mavuhao go magari, ela akisaza farasi 100. Bai Aaramu a kula Damesiki makidza mwaviza Hadadezeri muthawali wa Zoba. Marihokudza mwaviza, Daudi akilaga Aaramu 22,000. Gonya Daudi akiika vikosi zha majeshi kahi za uthawali wa Aaramu ko Damesiki. Bai Aaramu makikala tsini za uthawali wa Daudi, na makikala manamuriha kodi. Bwana akimup'a ushindi Daudi kila hat'u arihokwenda. Daudi wahala zo ngao za dhahabu zirizokala zidzagwirirwa ni o ahumiki a Hadadezeri, achenda nazo Jerusalemu, na kula Tibuhathi, na kula Kuni, midzi ya Hadadezeri, Daudi wahala ng'andu nyinji zhomu. Sulemani wahumira yo ng'andu, akitengezera riryahu birika ra ng'andu, na zo nguzo na via vingine zha ng'andu. Tou muthawali wa Hamathi arihosikira kukala Daudi adzagashinda majeshi gosi ga Hadadezeri, muthawali wa Zoba, wamuhuma mwanawe Hadoramu kwa muthawali Daudi, akamulamuse na amupongeze, kwani were wapigana na Hadadezeri na akimushinda. Wahenda vii kwa kukala Hadadezeri were ni mara kwa mara akipigana na Tou. Bai Hadoramu akimurehera Daudi namuna zosi za via zha dhahabu, na zha fedha, na zha ng'andu. Vivi nazho Daudi akimuthengera Bwana hamwenga na yo fedha na dhahabu, ariyokala waihala kwa mataifa gaga gosi: Edomu, Moabu, Aamoni, Afilisiti, na Ameleki. Abishai mwana wa Zeruia walaga Edomu 18,000 kahi za dete ra munyu, akiika vikosi zha majeshi ko Edomu, na Edomu yosi ikikala tsini za uthawali wa Daudi. Bwana wamup'a Daudi ushindi kosi arikokwenda. Bai Daudi akiathawala at'u osi a Iziraeli, na akiahendera at'u osi karakara na hachi. Joabu mwana wa Zeruia were nde mubomu wa jeshi, na Jehoshafati mwana wa Ahiludi akikala nde muiki wa kumbukumbu. Zadoki mwana wa Ahitubu na Abimeleki mwana wa Abiathari were ndo alombi, na Shavusha were nde karani. Benaya mwana wa Jehoyada were nde muimirizi wa Akereti na Apeleti, na ana a Daudi makikala ndo maofisa abomu kahi za kumuhumikira muthawali.